Fét, va po l' soc, ça, come ça, po l' soc? Po l' soc, oyi. C'èst ç' qu'on dit, lès disses, c'èst po l' soc, hin. Èt po-z-ataker l' tére, qu'èst-ce qu'i fét? Au royon, hin. Aroyî, oyi, oyi, ça, po... Èt fét au royon. Oyi, quand on... Au tchèr, oyi. Èst-ce qui vos n'avèz nén dès tins qui on mèt l' grin, dji n' sé nén qwè, avou, dè sèmer dès trèfes po fé monter l' tére? Si, ah, ça, c'èst dès vèsses. Dès vèsses. Oyi, mins dins lès-avin.nes. Ça, c'èst l' grand-pére qui fèyeut ça. Oyi, dins lès-avin.nes, c'èst... Ah, dès-avin.nes. C'èsteut p'tète in plou, on côpeut, on djouyeut ça, on aveut p'tète in plou, i poussît, mins avou dès calauves, i mèteut ça come ça, i mèteut dèdja. Dès calauves, dès calauves. Ah, dès calauves, ça, c'èst... On mèt dès calauves. Dès calauves, oyi. Donc, come ça, i aveut dèdja on pô à mougnî. C'èst, i chouwèt on côp, c'èst trop bon, hin, ça. Ah, oyi, c'èst ça. Èt adon, après, quand on-z-aveut ringuî, on sèmeut à one mwin, à deûs mwins, à deûs mwins, oyi, hin. Èt enfin, à deûs mwins, donc, li preumî prind, li deûzinme lache, li preumî prind, li deûzinme lache, hin. Èt papa dit, sovîz-ve, tapez vosse casquète là, lès mwins insi. Èt quand vos r'vinoz, c'èst la sîye, la vôy dèdins, la vèsse, pace qui à ç' momint-là, on mèteut qui dès vèsses. Dès vèsses, oyi. On n'a pus dès vèsses, hin, dins tout ça. Dès vèsses, oyi, dès vèsses. Lès vîyès casquètes, avou lès forêts, ça ossi, si on mèt dès vèsses dèdins, ça s' tombe. Èt on dit ç' fotche, hin. Oyi. Fernand, voilà. On dit ç' fotche, l' fotche. Voilà, tout, hin. Ah, vos, l'ôte fotche, èt on s'amîye fôrt dès mwins. Èt on, voilà. Pace qui quand on sèmeut dè l'engrès dins dès grins, par ègzimpe, ça s' dit, ça s' vèy, on apèle ça dès sins. Dès sins, on dit. Comint ça s'apèle? Dès sins. Dès sins. Donc, dès sins. Quand on sème dè l'engrès à mwin. On sin, on sin. Oyi, on sin, hin. On sin, donc, vos comprindrèz. Pace qui... D'où vos... On, on sin, on sin. C'èst po ça qui c'è-st-on sin. On sin, c'èst ça. Oyi. C'èst-à-dîre, si on-z-a on p'tit mwins ratassé, oyi, èt qui tot ça, c'è-st-on bia d'oûvêr, là, on va fé li grin qui pousséve, dès bêtes come ça, pace qui ça, c'è-st-on bia qui pousséve, hin, donc, voilà. Donc, on dit, on vèy dès sins, on dit ça. Dès sins, poqwè? Pace qui on-z-aveut dè l'avin.ne, on dit qwè, Saint-André, c'èst dès sints. Oyi, voilà, c'èst ça. Saint-André. Ah, ça vout dîre sint. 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 Saint-André. Sint. Sint. Èt mi, dji comprinds qu'i faut fé dins lès deûs sins, hin. Ah, mins on a mètu in p'tit pô par lès passéyes, là. Èt c'èst... Pace qui dè l'engrès, on n' saveut jamés mète qui vosse mwin remplîye, hin, vosse rotèye. Donc, c'èst... Èt ça, on pèt fé au pîd, hin. Donc, enfin, quand on mèt vosse pîd, vosse mwin dins l' rotèye. Donc, vosse rotèye, èt chaque côp, ça dwèt ièsse... Ah, ça dwèt èsse synchronisé. Ça, exact, voilà. C'èst po ça qui papa m'a apèlé, faut fé deûs. Mins ça, c'èst, on m'a dèdja conservé, hin. Donc, èt lès pétrâles, lès fourragères, enfin, dji n' sé nén si on dit fourragères. Pétrâles dè vatche, pétrâles dè vatche. Pétrâles dè vatche. Hin, lès fourragères. On lès sème, après tout. Non, non, on sème, on sème, on sème. Ah, oyi, dji m' rapèle, on sème. Èt on règle ça, on règle ça. Èt qu'on dit dèdja. On règle ça. Èt lès sèmwârs à l'engrès à platias, vos lès vèyoz qui toûrnèt. Oyi, ça. Èt pwis, dji n' sé nén, parèy, dji n' sé nén, quand dji mèt fôrt, bon, mins dji l'a pwint vèyu. Donc, c'èst po l'engrès, c'èst... Li platia. Li platia, tout à fét. C'èst on chîj à doze, oyi, oyi. Èt ça va, èt vos l'avèz, hin. Oyi, oyi. T'arètes, après, quékefwès, hin. Non, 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 c'èst come fé on chîj à doze platias. Dè qwè? Combén d' platias, 6, 12? Chîj, mins ça, dins lès pus grands, hin, po lès... Oyi, dj'ènn'a conu dès 12. Pace qui dins lès... 12, oyi. Mins Fernand. Oyi. Non, mins po r'vènu aus tch'vaus, po lès djins qui n' conèchèt rén dins ç' dibât, comint èst-ce qu'on comandéve lès tch'vaus? Qu'èst-ce qu'on d'jeut au final? Ayi, adaye. Dîjoz on côp lès vrés mots en wallon. Ayeût. Ayeût, donc, otu, c'èst-à dwète. Donc, u, c'èst po avancî. U. O, on arète. Otu, c'èst-à dwète. Ori, c'èst à gauche. Ah. Èt, mins vos p'lèz dîre... Èt po r'culer? O, en arrière, dji fé en arrière, èt r'culer, oyi. Mins quand on-z-a dès tch'vaus, hin, dèdja, po dreût voster, dji m' sovén qu'on-z-aleûve avou lès fwârs, fé on rinau tot-autoû, èt al fwèt, on ramasséve ç' qu'èle tortoûrnéve, èle tapéve au mitan dins l' toû. Dèvant qu'on n' passe avou l' dobe brabant. C'èst ça, voilà. Le rinau, en français, comment est-ce qu'on dit? On fét on rhin. Le rinau, c'est le sillon. C'est le dernier. Le sillon, premier sillon. C'èst on sillon. I faleut fé ça dwèt, qui ça n' seût nén n'importe qwè, i faleut fé ça dwèt, pace qu'autrèmint, li rèstant sût, in. I faleut fé ça dwèt. Faut rentrer dans le Èt d'abôrd, aler discouvru lès bones. Pace qui lès bones, i-n-aveût co dès bones qui candjint di place ossi. Ah ouais, on pôreût apprinde. Alôrs, qui lès bones? I-n-a dès bones qui voyadjinut, in. Oh! I-n-a dès seûrs qu'ont dès têrins élastiques. Ah, mins c'èst vrêy, c'èst vrêy ossi. Èt sont bén candjîs qu'on l'a soyî. Vosse papa, vosse papa. C'èst vrêy. Voilà. Sont bén candjîs qu'on l'a soyî. 10 mètes, 20 mètes dins l' pôte. Pace qui on a soyî, mins c'èst nén bon, in. Oh, non, oui, là. On l'a soyî quand on a yeû dès sèmwârs de précision. Quand on mèteut lès pétrâles, on a voulu dès, ah ouais, ouais, de précision. Là, on dit, mins, ouais, mins on n'a jamés quarante-sîs quarts là-d'dins, on n'a jamés trinte-sîs quarts là-d'dins, in. On djoû, dji va raconter pace qui l' gars-là, pace qu'on djoû, tèl'mint djon, tot près dè bosquèt, on vôyeut mins là, dji dis, bon, mins qu'èst-ce qui l'... Qu'èst-ce qui l' pâreût fét là? Louis pâreût. Qu'èst-ce qui l' pâreût fét là? Prinde tracteûr, tot ça. Mins sét ç' qu'i fét? R'rive. Mins bon. Trwès lignes di pétrâles, didins l' sèmin. Didins l' sèmin, pace qui là, on a dit ça pétrâles. Èt là, vos sèmez, là. Trwès lignes. Là, vos sèmez. Dji dis, Louis, pace qui là, mins tèl vwès bén, in, tèl vwès bén, dji r'mèt mès pétrâles. Dji dis, Louis, vos vos trompez, in fét. C'èst l' mén. Èt si vos m' trovez co vosse bouche, dji l' mèt didins. Èle èst... Ça va bén, ça va bén. Mins ça va bén, in. Ça va bén, in. Louis pâreût, Louis pâreût. Mins ça s' fét construire, ça. Ça, bah, ouais, ça s' fét. Ah, non, non, vos trouvez, vos, lès pulvérisations èt tot ça. Pace qui dès bones, in, dès spécialistes. Jacques, dji vos-è di on monde, mins là, dji vos-è di, in. On djoû, papa, dins l' fond dèl pachure, pace qui dj'aveu mès djins, dins l' fond dèl pachure, pace qui ça, c'èst dè café. Dji m' rapèle, on fwèt, dè café, on fwèt. Fwèt à pétrâles. Èt c'èsteût on ârtisse, on pôreût djusse l' fé, là, in. Ça pôreût sèrvi, in. Èt dè squin, on rond come ça. Arivé tot près dè bosquèt. Èt là on vèyéve nosse moncia d' pétrâles, qu'èsteut come ça. Èt près dè nosse moncia d' pétrâles, là on vèyéve li partie supérieure dèl cabane do Saint-Cyr, dè Raniki. Qu'èst-ce qu'i fét, chèrvé, fét tout. Là, ça, c'èsteut do Saint-Cyr, qu'èsteut là, on vèyéve, ça, c'èst bén là, on l' conèt. Là, èt ça, on vèyéve, dj'a dit, non, on vèyéve longtimps. Mins c'èst qu'èle èsteut pèyeûse qui nos-ôtes, in? Dins l' fond, ça, c'èst là, on vèyéve, là, c'èst rindjî. Il a d'mèré 25 ans sins m' causer. Eûreûsemint, c'èst tout l' monde, c'èst tout l' monde, ça, non, pas. Dji va nén dîre l' nom pace qui... Non.